Be teinū mazzimai dirītwei en stan deīktan etkūmps. Teinū mazzimai dirītwei, kāigi perwaidinna ši appi teinū, kāigi ši appi teinū perwaidinna. Stwen stesmu deīktu, entikriskai stwi, kwēi as teinū dirēi, en stesmu deīktu bēi trīs bebruntakisai, kawīdai ni dāi undu tektwei jāu tūlan mettans, mazzi būtwei 10 anga 20 mettans, stwen stesmu deīktu undan ni mazēi tektwei be ni teka. Adder teinū perjāja ši zwēriska mašīni, palīgi deiwu, kawīda etwērusi stawīdans undas dwārins, stawīdan bebruntakisans, be undan etkūmps pagāwa tektwei, be ši appi etkūmps ast gīwa, ši appi etkūmps ast gīwa, be tenka grazzjai, mazzimai dirītwei, as dirīkisnai, kāigi stwen ast, iz kwēndau tenka ši appi. Stwen ast kitan azzaran, iz kitan azzaran tenka ši appi, be en stesmu deīktu mes jāu ni bēimai skīstinusis. Adder as widāi, kāi pa laddu stwen biskin ast widātan, kāigi undan tenka, kāigi undan tenka. Ladāi. Ladāi pastāi lemtai. Jā, prawerēi lemtun stan kīrsnan laddan. Lemtun stan kīrsnan laddan, jā, kāigi bilāi ēngliskai, break the black ice. Wa, teinū ast arwiskai jāu spārts grazzu.